الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Aytma d issma, mani ma tejjam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nteṛḥab zzay-wem ij umar nneɣni, deg ij n txrast d tajdidt zi lbernamaj-nwem Tifawt n wurawen. Taxrast-a n nnhar-a ad is-nsiwel x ij n lmawḍuɛ, qqaren-as التبعية والتقليد. Fa min teɛna التبعية? Min yeɛna التقليد? Mamec ɣa yegg umesrem ad yeɛtez s lislam-nnes, mebra ma iqelled ḥedd nneɣni? D manaya i ɣa nẓar, in ca Allahu taɛala, di txrast-a, fa ḍfam akidneɣ lfaqarat. Alla, mamec ḥedd itɣimar ḥerx mi tafx nugguj x Uruba 10 kilumitr, neccin sers qqnex deg Afrika. Ruxa neccin ma nḍfa-t, negg marra timesrayin. Zeɛma niri mliḥ. Ixeṣṣa wa nḍeffa ca iwdan nneɣni waha. Min ɛnan yina nexs a nqelled? Ma marra min nufa a t-nqelled? Aseqsi-inu i lɛellama, xseɣ ad ssneɣ min yeɛna lḥukm ccerɛi n ttaqlid laɛma. Aytma d issma, nixḍar a nsiwer di lmawḍuɛ-a, li'annahu ntwara aṭṭas n yiwdan ur ttɛettezin ca s ddin-nsen, d ttaqalid-nsen, d laɛraf-nsen, d lxuṣuṣiyat-nsen ttaqafiya. Ntaf tqelladen aṭṭas n yiwdan nneɣni, niɣ d laqwam nneɣni, niɣ d lḥaḍarat nneɣni, ḍeffan lmuḍa, bayna qawsayn, deg warruḍ, d waṭṭas n leḥwayej, d waṭṭas n lasalib n tudert. Manaya marra d ijj n lɣalaṭ d ameqqran, neccin, lḥemdulillah, ɣanex ij n ttarix d azirar, ɣanex ij n lḥaḍarat tameqqrant, ɣanex lxuṣuṣiyat-nneɣ ttaqafiya. Fa ixeṣṣa wa nḍeffa ca iwdan nneɣni waha, ar mara udfen di ca n yifri n ca uḥamcar, mamec inna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lḥadit, a ten-neḍfar neccin, a nadef awarn-asen. Xminni nxezzar di lmuḍa i d-iffɣen, wallah lɛaḍim illa ntfekkar di Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, itru wur-nneɣ, neqqar-as: mana d aǧǧa i ɣa niweḍ. Arruḍ icarreg x ifadden, imezzeq, ikcef s llixiyya. Mara ikkar-d ca n ijjen zi rejdud-nneɣ i yemmuten, iẓra ssarwar-nni, ad as-tɣir illa neccin d fuqara, wa ɣanex min zi ɣa neṣṣar ixf-nneɣ, uca nesɣa tisarwarin-nni. Ad ac-yinin d ass-nni arruḍ-nni, niɣ gg-as tanqqict, niɣ xanex icfeq, ad anex-igg cwayt n lbaraka deg ufus, ac-yini: aɣ-ac ay ayyaw, a traḥ ad tesɣed cwayt n warruḍ, ad teṣṣad ixf-nnec. Mana umezzeq-nni tesfeṭṭiḥed zzay-nneɣ. Wa ṭṭamma lkubra, ad tafed issis n imesrmen, tarwa n imesrmen tyaḍen deg inni iqarṭiwen. Wa ji zi lislam, wa zi laxlaq, wa zi lɛaql. Ad tafed bnadem ityaḍ wa huwa wa yessin min ityaḍ. Bal aktar min dalik, ad tafed ssarwar-nni lqima-nnes lḥaqiqiyya wa tsekkwi ra 10 duru. Cek ticced day-s 100000 niɣ ktar. Niɣ ad tafed ssarwar mebra yabyas yuḍa. Tuɣa rejdud-nneɣ iqdimen xminni sgeɛɛaden msakin ssarwar sennej i tɛebbuḍt ḍeḥcen xasen. Iwa i yina i s-iḍeǧǧqen min ɣa nini, ayyuha lkiram? Ma d yina i zi ɣa nwajeh laɛda? Ma d yina i ɣa negg di ṣṣufuf lamamiyya mara yekka ihajm-d xaneɣ ḥedd? Ma d yina i ɣa yafɛan لا إله إلا الله محمد رسول الله, ad jahden x ddin n lislam i d aneɣ-d-ijja lḥabib Lmuṣṭafa ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d wanita d lmirat, d wanita d rwat i d aɣ-d-ijja Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Wallahi, manaya iteqqes deg wur, ayyuha lkiram. Fa tanita d ij n tebrat i aytmatneɣ i kidneɣ itɛicen, d inni itɛicen barra i waman, bnadem ad yarr rbar, ad iɛtez s lumma-nnes d ddin-nnes. Neccin wajeb u manaya, wa nḍeffar ḥedd. Dinni asbab katira i yejjan aytmatneɣ tqellden ḥedd nneɣni. Min bayn lasbab-a wanita, fuqdan ttiqa bi nnefs. Bnadem wa ɣas tiri bu ttiqa di nnefs-nnes, uca itqelled ḥedd nneɣni, iḍeffar wa. Niɣ ljahl, itegg muḍa-ya, niɣ itegg timesrayin ɛan jahl, wa ɣas bu lɛilm, mali ɣas lɛilm wa itegg ca manaya. Niɣ ad tafed itḥibba ca n nnujum, neqqar-as bayna qawsayn, ileɛɛaben ubalun, niɣ lmuɣenniyin, niɣ kada n barra, ad twarid wenni ɣa yaḍen ca, niɣ wenni ɣa iggen ca n tḥeffit, uca ad t-igg ra netta, ad igg tḥeffit-nni umeqqraǧ, niɣ kada. Itqellad mayemmi? Li'annahu iggi-t fran, iggi-t fran, teggi-t frana, ila ɣayri dalik. Dinni, fi lḥaqiqa, aṭṭas n lasbab, ad ktafiɣ s manaya. Bnadem itseqsa x lwasail, min ɛnant lwasail i d aɣ ɣa yejjen bac ad nbeɛɛed i ttaqlid-a wanita. Lmas'ala tamezwarut, ad neɛtaber s lmaṣariɛ n lqurun lula, inni i d aneɣ-izwan, id qal Llah taɛala: فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا. Ad nexza deg yina iɛaqeb Llah taɛala, ad neggud ad aneɣ-iɛaqeb ra neccin, ad xaneɣ-issehwa ca n lwaba, ad xaneɣ-issehwa ca n rehrac, ad xaneɣ-issehwa ca n lmuṣiba, ca n lɛadab. Tumma ad neqtada s Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad neqtada s lanbiya, i zi yumar Llah taɛala Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam bac ad zisen-iqtada. أولئك الذين هدى الله فبهداهم اقتده. Tumma ad neffar ṣṣura-nni n lmuqallidin, ad nini bi annahu yina qa ad aḥen ɣa jahannama, mamec idca Llah subḥanahu jalla wa ɛala di lqur'an. Bac wa nḍeffar ca, in ca Llah taɛala. Din timesrayin nneɣni xas nsiwer, in ca Llah taɛala, di lfaqra nneɣni. Qqimem akid-neɣ, aytma, i smiɛ, izzar a nẓar lmechad ttemtili waha wa d nedwer. Allah a yemma, ma ḥedd itɣima ḥarx mmi tafex nuggʷej x Urupa 10 kilumitr. Nec nsers qinx deg Afrika. Iwdan min texsed mujud, lɛilm, lḥurriya, gmar min texsed, wa kic ɣa issiwren. Nɛer cciṭan a Yasin. Qa Urupa, jant days timesrayin cnant, d timesrayin wa ḥrint. Mana timesrayin wa yeḥrin, Allah yehdik. Awḍa-ten, ḍfa, uca tẓaḍ ma wa ntiweḍ mani iwḍen. Raḥeqqac cini, rxu neccin mara neḍfa-ten gi marra timesrayin, zeɛma niri mliḥ. Samḥ-ayi a Yasin. Ixeṣṣa a ten-neḍfa gi timesrayin mi gi ǧa nnfeɛ, i ɣa iraḥen ag tmusna-nneɣ, ag ddin-nneɣ. Mačči ci i ɣa iɛarḍen ddin-nneɣ. Tfehmed-ayi neɣ la? La, la, wa dinni la lmuɛaraḍa la wala Samira. Awḍa-ten, ḍfa, uca tẓaḍ min ɣa yuqɛan. Baɛda imri tuɣa negga manaya, nec baɛda i kim issawren, titafed xafi ijn 4 melyun, a tiri gix daxu dagi mliḥ. 4 melyun qa? Qa di kaminat, tirin timesrayin weɛant s waṭṭas, wa zemman ad tent-ssnen rexu. Mara nexs a netbeɛ, a netbeɛ gi timesrayin cnan, am lbaḥt lɛilmi, am rriɛaya ṣṣiḥiya d lijtimaɛiya. Mačči ci gi tteqlid d tabaɛiya lɛamya, qa manaya qa itegg deg mexxum barred meqqran s waṭṭas. Wallah illa tsali dak di sref fhamat i dayem. Sxamat a tɛiced di mizariya d rkeḥḍ. Twarid nic, tixḍaɣ timesrayin mi gi ǧa nnfeɛ, tebɛeɣ-tent. D timesrayin mi gi wa ǧi bu nnfeɛ, wa zemmaɣ a tent-ḍfaɣ. Xali tariɣ deg-sent, twariɣ-tent cnant s waṭṭas. Wa ssineɣ min ɣa tegged rxu s 16 jurnal-nni ka txedmed. Qa manaya qa wa yeǧi ci gi Urupa. Manaya wa dak-t-nnin ci, niɣ wa kci ga reɛqer. Waxxa lalla, am ma texsed. Aytma d isma, fi lḥaqiqa, tabaɛiya d taqlid d lafa n lɛaṣr wanita. U mamec tessnem, ɛemmar ma tused-d can l'umma, illa teḍfa l'umma-nni i t-yeɛdun di can tmesrayin. Nix ɛemmar ma tqeddem can l'umma ɛla lmustawa lmaddi, illa teḍfar-it l'umma-nni lmutaxallifa awarn-as, tarzzu a t-tqelled. Walakin wa ssinex ma yemmi imesrmen tqellden ɣer ḥwayej-nni tiɛeffanin. Mumkin ad nqelled l'umam-nneɣni di ljidd, di lɛamal, liltizam s lweqt, yeɛni lḥwayej iṣebḥen, ad nexdem, ad niri d ijabiyin, ad nqelled di ḥuquq linsan, ad nkec lḥuquq i yiwdan, ad nkec ḥetta lḥuquq i lḥayawan, lianna lislam yused bac ad yukec lḥuquq i yiwdan d lḥayawan d marra min ixleq Allah subḥanahu jalla wa ɛala. Nitni kessin ɣa min iṣebḥen zi ddin-nnex, neccin nkessi zzay-sen ɣa min wa yeḥrin. Ma yemmi? Liannahu neccin d ineggura, u wenni inegga lebda ixezza ɣa wenni izzan, iḍeffar iṣuraf-nni, waxxa iṣuraf-nni amecnaw tiṣuraf-nni n cciṭan i xef d anex yenha Allah subḥanahu jalla wa ɛala. S uyenni iḍeffar lmuḍa. Matalan, wa teǧi bu ɣa deg warruḍ waha, nix deg uḥeffi, nix di tmesrayin-nneɣni, bal ḥetta di lkalam. Di lweqt i tuɣa imesrmen metqeddmen, tuɣa lluɣa lɛarabiya d tamezwarut di lɛalam. Tuɣa lajnabi, arumi, matalan aspanyu di Landalus, tuɣa mara ixs ad iftaxer zzat i lḥabiba-nnes, nix zzat i temɣart-nnes, min zi iteftaxer? S lkalimat lɛarabiya, iqqar-as s taɛrabt: "أحبك". Ma yemmi? Lianna "أحبك"-nni tuɣa d ijn lɛalama x rruqi, d lizdihar, d lḥadara, bimeɛna lluɣa lɛarabiya wa t-yessin illa wenni iɛnan di lɛalam. Tuḥ lweqt-nni, tenneqreb, tused-d ijn lweqt-nneɣni, idwer neccin imaziɣen d yimesrmen d waɛraben teftaxren zeg uspanyu, nix d wegranzi, nix d ufransis, teftaxren s lluɣat-nneɣni kta zi min teftaxren zi luɣat lquran lkarim. Ma yemmi? Lianna itwara lḥadara-nni lɣerbiya tqeddem x lḥadara-nnes di ttiknulujiya, di ṣṣinaɛa, deg waṭṭas n leḥwayej. Fa idwer tenneqreb laya, netta mara ixs ad as-yini i temɣart-nnes texsex-cem, wa s-iqqar ca s tmaziɣt nix s taɛrabt, iqqar-as s tegranzect nix s tefransist nix s tespanyult nix s ca n lluɣa nneɣni. Mayemmi? Bac ad as-yini qa nec zeɛma qa ɛnix, qa d ca, qa mṭewwer, qa ɣrix. Nix bac ad t-yemdeḥ, ad t-icekkar, ad as-yeɛjeb lḥal i nettat, porque mara yenna s tmaziɣt nix s taɛrabt wa d as-iteɛjib bu lḥal. Xmi nessawal jar ijjen nneɣni, mara nexs ad nbeyyen illa neccin mitqeddmin, min neqqar? Neqqar: "OK." Neqqar: "D'accord." Walakin wa neqqar ca "waxxa" s tmaziɣt. Wa neqqar ca "neɛam" nix "in ca Allah" s taɛrabt. Mayemmi? Liannahu wa neftixer ca s lluɣa-nnex d lxuṣuṣiyat-nnex. U kenniw mec tessnem, أيها الكرام، أن القرآن الكريم idemm ttabaɛiyya d ttaqlid di waṭṭas n ayat. من ذلك, di surat Lbaqara, iqqar-aɣ Llah taɛala: وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. كذلك النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم, deg waṭṭas n laḥadit, idemm ttabaɛiyya tanita. Ij umar iruḥ ɣar-s yijjen ɣer Rasul Llah صلى الله عليه وسلم, yuf-it igga ṣṣalib, igga akruc deg idmaren. U netta issawar x lqiṣṣa-ya wanita, qqaren-as Bnu Ḥatim. Min d as-inna Nnabi صلى الله عليه وسلم: أن ألق هذا الوثن من عنقك. Kkes lwatan-a, ṣṣanam-a i teggid deg iri-nnek. وانتهيت إليه, armi yewweḍ ɣer Nnabi صلى الله عليه وسلم, yuf-it iqqar surat Bara'a. Armi yewweḍ ɣer قول الله تعالى: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. قال: قلت: يا رسول الله، إنا لم نتخذهم أربابا. قال: بلى، أليس يحلون لكم ما حرم عليكم فتحلونه؟ ويحرمون عليكم ما أحل الله لكم فتحرمونه؟ فقلت: بلى. قال: تلك عبادتهم. Fa lḥadit-a isbiyyan-aneɣ illa neccin ixeṣṣa ad neɛtezz s ddin-nneɣ, d lxuṣuṣiyya-nneɣ, d ttaqafa-nneɣ, wa ntqellid ḥedd nneɣni, armi dewren nnhar-a imesrmen teggen kruc deg iri, teggen tiggaz, titwaxit, teggen ca n tmesrayin tiɛeffanin, wa nt-inni ca Llah taɛala, ura d Nnabi صلى الله عليه وسلم. Aytma d yessma, qqimem akid-neɣ, ad nexẓar lara n yaytmat-nneɣ di micro-trottoir, ad ɣar-wem nedwer, in ca Llah taɛala, bac ad nkemmel di lmawḍuɛ-a. Taqlid d ttabaɛiyya, yaɛni, ijjen ḍḍahira nni ɣer-neɣ iǧǧan g lmujtamaɛ-nneɣ aṭṭas, u nettaf iḥramen imeẓyanen, u nettaf ɛawed, yaɛni, lmurahiqin, nettaf tiḥramin, marra ina teggen ca n tmesrayin, niɣ ca n leḥwayej, u ɣer-neɣ ǧǧint g ttaqafa tameɣrabect-nneɣ, niɣ ttaqafa tamaziɣt-nneɣ. Taqlid, nec itban-ayi icna. Icna, d aṣebḥan. Maca aseqsi-nni xseɣ ad iniɣ, min ɛnan ina-nni ixiss a ten-nqelled? Ma ntqelled ay waḥed zi ṭṭarf? Matalan, mara ntwara di leḥsana n iḥramen imeẓyanen, ṭṭariqa-nni s tqeḍɛen acewwaf. Marra teggen ijjen tmesract qqaren-as g ddin al-islami lqazaɛ. Lqazaɛ min iɛna? Wa huwa a teksid ijjen rjihet n uzeǧif, a tejjed tenneɣni. Manaya wa iǧǧi ci, u ɣa-nneɣ iǧǧi ci gi ddin-nneɣ. Dinni iḥudrin rxu tqelleden lḥarakat, wa ssin min ɛnant, u tqelleden ca n tmesrayin, ɛad wa ssin, yaɛni, la signification, wa xas iɣri, wa ssin mani d-tusa. Mara nexs a nqelled iwdan nneɣnit, a ten-nqelled di le sens positif. Nexs a nini iwdan-nneɣ, imeɣrabiyen-nneɣ marra mamec ǧǧan, sawa d imeẓyanen, sawa d imeqqranen, wa tqellden bu ca n leḥwayej nneɣnit g iwdan nneɣnit. Kul ijjen ad yuja ɛla ḥsab limkaniyat-nnes, ɛla ḥsab mac izemmar ad yuja. Yaɛni, a ten-nqelled di lɛulum, di lixtiraɛat, ttajarib nnajiḥa gi tudart. Waǧi bu ntqelled min wa iḥrin, maca u min iḥran wa nzemmar ad nqelled. Ixeṣṣ mara nexs a nqelled, nqelled min iḥran, a niri parfait gi taqlid-nneɣ. Manaya itwara d ijjen ḍḍuɛf ccexṣiya ɣa bnadem. Ula d lmujtamaɛ ikmel itili ccexṣiya teḍɛef. Minzi min ibna lmujtamaɛ, bnan-t lafrad. Mara teḍɛef ccexṣiya n lafrad, teḍɛef ccexṣiya n lmujtamaɛ. Aytmat-nnex icnan, xminni nessawar x ttabaɛiyya d ttaqlid, nessawar x lumur tiɛeffanin. Amma leḥwayej tiṣebḥanin, wa iḥarrem ca Llah subḥanahu jalla wa ɛala, wa di sɣar xamar kan nestafed zzay-s. الحكمة ضالة المؤمن. Lmu'min bda iḍeffar lḥikma, iḍeffar mani ṣebḥan, mani ma yuf-it ikessi zzay-s. Lakin ttaqlid d ttabaɛiyya lmadmuma i xef nessawar, ɣar-s aṭṭas n ṣṣuwar. Mathalan, xminni ɣa tafed ca n ijjen itqellad wenneɣni di laṣel n lɛaqida-nnes. U tamsrajt tameqqrant, qa mumkin ad tessufeɣ bnadem zi ddin-nnes qaɛ. ولذلك iqqar Llah subḥanahu jalla wa ɛala di Lqur'an, yaɛni, issawar x qawm Ibrahim ɛalayhi ssalam amceggin: وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. Xminni da s-qqaren: Ara ḥetti wa nḍfar awar n Ṛebbi d lḥeqq, qqaren-ac: Neccin a nḍfar mi xef nufa lwalidin-nneɣ. Ma waxxa tuɣa lwalidin-nni-nsen wa ssin min teggen, aqayen ɛla ḍalal, aqayen x ubrid aɛeffan. Mani i tuɣa qqaren di lǧahiliyya, i Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-asen: Ara ḥetti wa d-mseččen x ubrid n Ṛebbi, inim la ilaha illa Llah a tfelḥem. Qqaren-as: Lla, neccin a nḍfar ddin i xef nufa rejdud-nneɣ d lwalidin-nneɣ. Waxa rejdud-nwem d lwalidin-nwem tuɣa-yen x rbaṭel, waxa tuɣa-yen di ljahiliya, wa ssinen ddin, wa ɣrin, wa ssinen walu, iqqar-ac: Wah, neccin a nḍfar. Mara nitni ruḥen ɣer jahannama, a ten-tḍfared ra cek ɣer jahannama? Snejm ixef-nnec. Lianna Lqur'an iqqar-ac: لا تزر وازرة وزر أخرى. Lmes'ala wis tnayen, ad tafed itqellad-iten di laxlaq-nsen. Waxa tufid laxlaq-nni, yeɛni, تدعو إلى الفاحشة, laxlaq n tiɛeffanin, ad tafed iḍeffar-iten, netta iqqay war-nni, mbarrar, ila ɣayri dalik. U, yeɛni, laxlaq-nni n ljahiliya. Wallah taɛala iqqar-ax: وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون. Teggen, yeɛni, lfeḥc, ḍeffaren min wa iḥrin. Qqaren-as: Aq ammu i nufa lwalidin-nneɣ teggen, uca nsiɣir ad neccin x ubrid n lwalidin-nneɣ. Bal aktar min dalik, sxarriqen x Sidi Ṛebbi, qqaren-as qa d manaya i zi yumar Sidi Ṛebbi. Allah subḥanahu jalla wa ɛala wa itamar bu s lfeḥca d lmunkar, innama itamar s min iṣebḥen. Wis tlata, bnadem itiri immaɛa. Immaɛa, yeɛni, ijjen iḍeffar waha, di furuɛ ddin, matalan, xminni ɣa yettsra aqa-y ammu, waxa di lɛibadat, mi ɣa yettsra aqa-y ammu, itaḥ ṣṣala, niɣ kada, uca iḍeffar amenni, bra ma yesseqsa, bra ma ad yarzu, waxa ithbet ɣas ddalil, isemmeḥ di ddalil-nni, iqqar-as: Nec ṣafi, aqa-y ammu i remdeɣ x fran, ittsiɣi di manayenni. La, ma iḍha-d ddalil, ṣafi, ḍfar, yeɛni, min iṣeḥḥen. Kadalika, zi ttabaɛiyya iǧǧan taɛeffant, ttabaɛiyya ssiyasiya. Neccin d l'umma, ɣar-neɣ ddin-nneɣ, ɣar-neɣ ddustur-nneɣ, ɣar-neɣ lkarama-nneɣ, ɣar-neɣ laxlaq-nneɣ, ɣar-neɣ ttaɛalim-nneɣ, ɣar-neɣ lmabadi-nneɣ. Mara nḍfar ɣa manaya, ɣa niri ijjen l'umma ɛadila, marra ɣa daɣ-ḍfan. Wa iǧi bu neccin ɣa iḍfan. Kadalika l'immaɛa di ṣṣaḥafa d l'iɛlam, ad tafed neccin kucci wa tḥiwiren. Nṭṭan-d waha, partager, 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 min din itpartaja, lḥwayej itxalafen ig ddin, itxalafen ig lɛaqida, itxalafen aṭas n lḥwayej iǧǧan zi larkan-nneɣ, d lqanaɛat-nneɣ, d lmabadi-nneɣ, walakin bnadem xminni iddakkar immaɛa, ma ixadeɛ s ḥedd nneɣni, iḍeffar waha, itazzer waha, wa yessin bu min itegg. Lidalik, nettar Allah subḥanahu jalla wa ɛala ad aɣ-itebbet x lḥeqq, ad aɣ-itebbet x ubrid-a i d aɣ-d-yeǧǧa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Wallah taɛala iqqar-aneɣ di Lqur'an: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Kenniw ijjen l'umma mubaraka, ijjen l'umma ɛaḍima. Yeɛni Allah taɛala igga kenni خير الأمم. تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Min kenniw yiwin ɣa manaya. Aytma d issma, ar danita, yeɛni, a kenniw ǧǧeɣ bac ad nemselqa ig aytmaten-nneɣ, ɣa nsḥessi l'as'ila n aytmaten-nneɣ, wa dɣa ad wen-ndwer, in ca Allahu taɛala, faqim makin xwat tiḥmcat iwjm. Xseɣ ad ac-steqsiɣ a ustad lɛellama, taqlid d ttabaɛiyya, wac di ddin l'islami d ca n ddnub, niɣ ɛadi? Mamec ɣad nfarreq jar taqlid akked ttabaɛiyya? Xseɣ ad ssneɣ min d-ɛnan naṣa'iḥ ddiniyya ḥuma tafant sbedd ḍahira-ya tanita n taqlid d ttabaɛiyya. Aseqsi-inu i lɛellama, xseɣ ad ssneɣ min yeɛna lḥukm ccerɛi n taqlid l'aɛma. Aytma d issma, mamec nesra di iseqsan n aytmaten-nneɣ, ijj umat-neɣ itseqsa x ḥukm ttabaɛiyya wa ttaqlid. Fi lḥaqiqa, xmi nessawer x lḥukm, yeɛni, ixeṣṣa ad nexzar d amezwaru ɣar lḥajet-a i xef nseqsa. Mara ikkar ttaqlid-nni tuɣa d lfisq, qa lḥukm-nnes aqat twaram, d lḥaram, bṭabiɛat lḥal. Mara tuɣa d lbidɛa, kadalik. Walakin mara tuɣa ca n lḥajet teṣbeḥ, yeɛni, mumkin ad yili lḥukm-nnes مباح. Yeɛni, laḥkam textalif. Wa neccin danita nessawer x ttabaɛiyya d ttaqlid iǧǧan taɛeffant. Fa manaya itadef di ṣṣef n lḥaram. Nes'al Allah taɛala ad aɣ-inejja merra zi lḥaram. Walakin iteffeɣ zi lḥukm-a wanita aṭas n leḥwayeǧ. Zi leḥwayeǧ-a, matalan, متابعة النبي صلى الله عليه وسلم, lianna tanita itɣeyyar lḥukm, iddakkar wajib, wajib xak ad tḍfad Nnabi صلى الله عليه وعلى آله وسلم, lianna Allah taɛala yumar-aneɣ bac a nḥebb Nnabi صلى الله عليه وسلم, u neḍfar Nnabi صلى الله عليه وسلم, u nuyar x ssunna n Nnabi صلى الله عليه وعلى آله وسلم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Mara tuɣa s tidet netḥibba Allah subḥanahu jalla wa ɛala, fa ixeṣṣa ɣa neḍfar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa ɛala alihi wa sallam, i d aɣ-d-issekk Allah subḥanahu jalla wa ɛala d aqqas, d Nnabi, d nnur, d lqudwa, d rreḥma, d lmuɛellim, d lmuwejjih, netta i ɣa neḍfar. Mara neḍfar-it, waǧi bu zi ttaqlid, belɛeks, wa innama zi ddin u zi ssunna. Wis tnayen, lɛammi, wenni wa yeɣrin, wanita wajib xas ad yeḍfar lɛulama, ad yesḥess min qqan, wa iqelled, wa d-itiwi bu ca n ddin zeg ujeǧǧif-nnes, as-yini illa qa necc ɣriɣ di Lqur'an fehmeɣ. Min ɣa tɣad cek di Lqur'an ad tfehmed, cek ɛemmas wa tudifed tamzida. Fa seqsa ijjen, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Seqsa ijjen ɣas lɛilm, ijjen lḥayat-nnes kmer netta itcarreg iqubban x ujatir d lkrasi, itwaḍeɛ, iṭlub lɛilm. D wanita i ɣa nseqsa, a zzi-s nisi lumur i din ɣa inefɛen di ddin-nneɣ d ddunya-nneɣ, in ca Allahu taɛala. Tumma ittibaɛ liǧmaɛ, bnadem ad yeḍfar liǧmaɛ, izid-as sin lɛulama-ya, d lmuwafaqa n lǧamaɛa, wa iteffeɣ ca zi lǧamaɛa, lianna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-aɣ: إنما يأكل الذئب من الغنم القاصية. Man tixsi itett wuccen? Tenni iffɣen zi tḥimaṛt. Fa amesrem ixeṣṣ rebda ad yili di lǧamaɛa n lmuslimin, wa iteffeɣ ca x lǧamaɛa, bac wa xas iḥarret cciṭan ad t-icc. Lianna cciṭan a yenna iḥḍa, iḥḍa wenni itrakkuren zi lǧamaɛa, wenni itrakkuren zi lahl-nnes, d leḥbab-nnes, d lfamilya-nnes, d tawmat-nnes, d tarwa-nnes, uca itegg-as lɛucc deg wur, izdeɣ dinni, itamar-it ɣas ccer, u itban-as bi anna ccer-nni qa d rxar. Lil'asaf ccadid, aṭas n yiwdan ḍfan abrid-a, mayemmi, liannahum ummiyin, wa ɣrin ca, wa yaḍin ca ad stafden zi lɛulama, ad aḥen, ad qqimen, ad twaḍɛen, ad sḥessen ɣer lɛulama, liannahu yemken daysen leḥsed, yemken wa yaḍin, yemken daysen ttakabbur, u neccin mamec nessen illa tnayen ɛemmas ad remden, min ɛnan yina, lmusteḥyi u lmutakabbir, wenni itsedḥan d wenni itkebban, yina ɛemmas ad remden ca n lḥajet, am nni ɣa qqimen qefren, walakin daxer-nsen, yeɛni, ǧan di الجهل المركب، يدري ولا يدري أنه لا يدري. Iddakkar netta wa yessin, لا يدري ولا يدري أنه لا يدري. Netta wa yessin ca, walakin tɣir-as aqqa yessen, wa yessin ca ixef-nnes illa wa yessin. Fa wanita jahel murakkeb, ya d assin, ad assin id, iqqar-ac qa ɣari ajeǧǧif d aẓru, waxxa ad aẓeḍ ṣṣefḍ-is wa itaẓẓi, waxxa ad iɣ ssifed di lɛeqr أي شيء wa itidef. Mayemmi, لأنه صافي طبع الله على قلبه. Ajeǧǧif-nnes iɛemmar-it ṣṣeḥra, imec d tmesrayin tiɛeffanin. Fa iddakkar wanita muqellid. Wa itqellad, itqellad ca n yijjen, iḍfar ijjen ubrid d aɛeffan, yeɛni iddakkar immaɛa, u zegwaǧ nessawar x l'immaɛa. L'immaɛa iqqar Zzamaxcari بأنه الذي يتبع كل ناعق. Iḍeffa waha, mani ma yesra i ca n yijjen yaẓem aqemmum, uca iḍfar-it, iqqar-as d wenni netta ɣa-k lḥeqq. ويقول لكل أحد أنا معك. Iqqar-as necc aqqa-yi akik, min ma yeɛna. لأنه لا رأي له يرجع إليه. Wa ɣas bu rray ɣa idwer netta, uca iḍeffa waha, waxxa ɣa iḍfa ca n yijjen itjarra-t ɣa jahannama, والعياذ بالله تعالى. U iqqar كذلك ابن الأثير: الإمعة الذي لا رأي له. Wenni wa ɣa-j bu rray. فهو يتابع كل أحد على رأيه. Iḍeffa iwdan zi ṭṭaf x rray-nsen, qa wa yessin manayenni d rxar wara d ccer, d rḥeqq wara d rbaṭer, iḍeffar waha. وقيل هو الذي يقول لكل أحد أنا معك. Wenni ɣa iqqan i ijjen zi ṭṭaf, qa necc aqqa-yi akik. Ṣafi, min tgid d wenni netta, aqqa-yi akik, qa wa itseqsi ma ḥrar, ma ḥram, ma iṣbeḥ, ma wa iḥri. Zid waha, iḍeffar waha, نسأل الله السلامة والعافية. Aytma d yessma, zeg iseqsan كذلك i ɣa-nneɣ zi الأسئلة التفاعلية, ijjen ssual iqqar, min ɛnan l'athaṛ n tteqlid d ttabaɛiyya. Fi lḥaqiqa, din athaṛ aṭas, zemmaɣ ad xtaṣreɣ, ad iniɣ zzay-sen, yeɛni ttaferruq, bnadem itmsefraq. قال تعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. U l'athaṛ nneɣni i zi ɣa xetmeɣ, والخذلان وفقدان النصير. الله سبحانه جل وعلا iqqar-aɣ di Lqur'an Lkarim: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. صدق الله العظيم. Aytma d yessma, ttar Allah subḥanahu jalla wa ɛala ad aneɣ-yessecn lḥeqq, ar danita ttakkaḍeɣ akikum ɣa uneggar n txrast-a, ar ɣa nemserqa di ca n lḥelqa nneɣni, qqaɣ-awem a kenniw-iḥfeḍ Allah subḥanahu jalla wa ɛala, ad awen-igg Arebbi lbaraka, ad aɣ-yarzeq Arebbi marra ḥusn lxatima. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين، آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.